Iya, ada uang, bro disayang. Awas jatuh, sayang, iya, awas, awas. Awas, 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 awas lapa. Eh, aina sapa lapa, aina sapa lapa. Hei, berhenti di situ. Sini, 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 sini. Sini, sayang, sini. Come on, come on. Come on. Be, be, dodo piti wa'a ka? Wara, iya. Gitu dong, sayang. Kan aman terkendali, ada uang, bro disayang, gitu. Gitu si Papa Heros. Eh, Papa Heros. Nah, biasa Papa Heros. Biasa Papa Heros. Iya. Ya, masih bersama Oh, buru Pak Heros. Waro. Iya, Pak Heros. Bulan tengah apa ke? Tidak tengah apa, Pak Heros, ya? Boleh, Pak Heros. Mau tahu atau ndai? Tahu. Iya, baru utus ka, Mama dari Papa Heros ka. Ayo, kau ngomong aja dulu sama Heros, boleh? Au, ndak gosip di sono nih, tos. Tos, oh iya. Dosa ke wara. Aina dosa, tesi. Kakanu ka, Mama Ifa ka. Na lao balanca si ka. 10,5 ra. 100. Iya. Osa hobi, sayang, osa hobi. Iya, iya. Ari, dos, makai, Pak. Dos sampe wa'u si Mama Ifa. Aman. Bayar ya?